नमस्ते जी, जय डुग्गर ते जय मां डोगरी। अज्ज तुंʼदे सामनै बैठे दे न बड़े ही मन्ने परमन्ने दे उच्च कोटि दे पंडित, पंडित देवराज जी, जेह्ड़े अपने इलाके दे सरपंच बी रेही चुके दे न। एह् छड़े अपने इलाके दे नेईं, होर बी आले दुआले दे इलाके दे लोकें दी भलाई लेई कम्म काज करदे रौंह्दे न। ते अज्ज पंडित होरें गी अस बिनती करगे कि पंडित होर लोऽ पान कि श्राद्ध की बनाए जंदे न ते श्राद्ध किʼयां पढ़ाने चाहिदे। लैओ पंडित जी, सनाओ तुस असेंगी। दिक्खो महाराज, 16 जेह्ड़ियां तिथां न, एह् साढ़ियां शास्त्र दा प्रमाण ऐ कि जेह्ड़े साढ़े 16 पूर्णमाशी कोला लेइयै ते अमावस्या तक्कर 16 तिथां गिनियां जंदियां न। 16 श्राद्ध होंदे न। पूर्णमाशी दा पैह्ला श्राद्ध, इक म्हीना दूसरा श्राद्ध ते मस्सेआ तक्कर 16 होई जंदे न। हां, जिस दा घर च जेह्ड़ा बी, जिस तिथि बिच ओह्दा मृत्यु होई दी होंदी ऐ, उस दिन उसदा श्राद्ध कीता जंदा ऐ। जिʼयां कि अगर कुसै दी माता ऐ, तो माता दा कन्नै ओह्दी दादी निं ऐ, परदादी निं ऐ, ते ओह् त्रै पिंड करने होंदे न। अगर माता दा कन्नै, माता नेईं चली गेई, स्वर्गवास होई चुकी दी ऐ, दादी ऐ, तो उसने फिर इक गै पिंड करना, दो निं करने। अगर माता, वृद्ध माता ते माता वृद्ध प्रमाता, एह् त्रै पिंड असें करने होंदे। ते पैह्ले जमाने च छे पिंड करदे हे। माता दा श्राद्ध होऐ ते नाना नानी नेईं होन ते त्रै उंʼदे करने, छे पिंड करने। अगर पिता दा पिंड करना ते तां नाना नानी दा बी करना। जी। ओह् बी आदमी साढ़े समाज बिच, साढ़े सनातन बिच नाना नानी दा बी श्राद्ध करने दा अधिकार ऐ। जी। तो एह् होंदा कि आम साढ़े अज्ज डोगरें बिच एह् ते साढ़े कोला अज्ज कोला 40 जां पैह्ले आजाद होने कोला पैह्ले एह् इक साढ़े कोल बड़ी श्रद्धा ही साढ़े समाज बिच, जी। खासकर हिंदू कम्युनिटी बिच। जी। एह् निं कि सारे ब्राह्मणें च, राजपूतें च, बाकी कम्युनिटी बिच, हिंदुएं बिच, सारें च श्रद्धा ही कि श्राद्ध बड़ा जरूरी करना। गरीबी जरूर थी, लेकिन श्राद्ध जरूर करना। लेकिन अज्ज समाज च किश लोक जेह्ड़ी नमीं ब्रिटिश भाशा पढ़ियै साढ़े नौजवान आए दे न, ओह् इस चीज गी निं मनदे कि श्राद्ध केह् ऐ। लेकिन शास्त्र दे मताबक अग्निष्वात्ता पितर देव जाने, भगवान सूरज गै सारे संसार दे पालक न। जेह्ड़ा अस मंत्र ओह्दे कन्नै करने आं, भगवान सूरज गी दे, उस कन्नै भगवान सूरज जेह्ड़े न, ओह् साढ़े प्रेतें गी साढ़े हत्थें दा अन्न दित्ते दा, ओह् उत्थें उʼनेंगी पजांदे न। जी, जी। ओह् जिस लोक बिच हैन। जी। एह् संक्षेप रूप कन्नै श्राद्धें दी ही। जी। एह् ऐ।